Idwe lu esiomete ido oras lu ipagisete itogoi toma ano sentan kesi da mam isomaete ejok kosomero. Modiŋ do kotoma einer ke keunit ebala ebe. Auriak, enyekisi iwok idwe eperete kiŋa. Eyauni ationis. Erereŋo idwe ne abuni eyauni, erereŋo idwe mam isomatos ejok, ane idwe lu ipu aperor toma isomatos ejok. Kuju ebe kere baba epero idwe ŋuna kan kira auriak ŋuna kan. Ibusakinit ijo da aurian lo ijai ne aanyun ebe ipedori ja ayaun ikoku apero toma. Ekisino apero toma mam ipu noi. Ebaba sere akanana ŋun eyalama, eyalama, eyalama noi. Ejo apolon lo esomero, arai headmaster Simon Oulo ŋesi da itogogoŋ nu kere mama da ejaas auriak kobala ebe. Renting in town. Ekoto ijo aitogogoŋ ijukuni ikoku aanyun ebe iboyo kwai ja tetere ijeni ebe ejai ne ejokuna. Illegal outing of some boarders with day scholars, possession of mobile phones in school, excessive demand for sporting activities, and petty theft in the school. Na da erai aimanamana naka isomeroi amucalat Jane Anyango enerasi keda TV lo ŋesi da ebala ebe. Ejok aumisio itiŋini naka auriak kulepek itojokar do anyut auriak aba iapu idwe osomero einakit kesi da ailajaar ore narai ejenete kesi ebe ejai ayuara toma osomero, epatanikit idwe alomanar atukono mam elosete abaitonon elwaka otoma asioman kec. Mam iyapete, mam eneparete, ejaas osomero ne ejenit apolok ebe ejai ayuara ne ejaas idwe. Konye karaida ikote akiro nen kere, ejakait David Echan, aurian lo epodonokin kanuka aijar na ekok ipese, ŋesi kumat. Amina ŋa itoni ni idwe boi ni neŋo siji kosa ŋino kukosi ŋaŋina. Idwe lusa, aidia ni kada ejerikan itono cor, anu amera akipi. Omaŋa ajini kono bikina kimoŋ na akipi seŋi na akipi. Akiro nu akipi adamna na alimokin esemi ebuyata kakene duwa ŋina. Eute sema asom ne epedora anyene nyaka akiro etanka ŋoi. Amidst all other challenges, nyaka akiro yo a challenge ibore etanka ŋoi. Kotoma ana airimor na kuta airimor, abu eoŋ ealamikin noi ebe ejok kobe eoŋ da airimor. Abu eoŋ ereor aiboisio ŋun ejok. Abu eoŋ etie bo ne ebe mam aiboisio ŋun eyuara ane ejai ikoku yen iŋwal. Naarai erai ŋin ibore ne epol, odui, ireor ijo dorms lo apesur is not accessible. Ilomar ijo dorms lo esapa da is not accessible. Oboŋor ijo aanyun hall da is not accessible. So ikosi idwe lu eponutos aŋi no Mbale, mam ejenete Ateso ejok. Konye otoma o class, inerata imwalimun, inerasi kesi noi noi abeikin Ateso, explaining, adeja luce idwe do lu apaikin mam ejenete inyo bo di ibore lo sta konya. Ebala toto ebe, eminasi imwalimun aisisianakin Ateso, aisisianakin idwe keda Ateso. Physics, Archimedes principle. Inyo ber ebalanar bo Archimedes principle Ateso ai? Mam ajeni kwenye. Aripo morete toma Ateso na alimun iborera. Isunya kisa abomorai Amusugun. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.